Kanchanpur bazar, Kanchanpur hing ye mmung phahmo khe Maharani Kanchanprabha Devi, Kanchanpur wo Maharaja Bir Bikram thoipaimo ni yakgo Kanchanprabha Devi bung ha tui ye tong phuh wo, bung uaingsa rao no tuiman baoh ye Kanchanpur wo Sosti Somiti hing ye kha ri ha. Abo rimo ni baoh ye se Kanchanpur hing ye mmung phah ou. Abo no brom laruh man baoh ye Kanchanprabha Devi ni mang no joto moito laruh man baoh ye tini yo Kanchanpur ni Urusara wo keha Kanchanprabha Devi ni murti taoh ha. Abo no khursa ye ri ha, brom nang EM Baburanjan Reang, MLA brom nang Philip Reang, hing khe brom nang North District ni Zonal Chairman, brom nang yo Dipali Reang, bram khe tre tre khe no khursa ye ri ha. Himba chini Bru ni raikcha raiksom, raja saoh wo je bir se na ong tongnai no le tini lasoi ye state government pho no ong thou, ADC government pho no ong thou, asuh zai khe ya ong ye, zai khe ya khe ong ye tongphimo ba, pao ye tong de ongphi ha, nai le cheihthai ya de ongphi ha. Are mi chung joto uaingsouh ye bo no state government no power wo tongnai, hing khe ADC government no power wo tongnai, bo no uaingsouh ye chung je thing zaga wo chung sting ya pai thanai ha, chung pao pai ye thanai ha, abo ye bo no pho chung tuisalai khe se hamnai hing ye ang khaphang wo ma chung ou. Ang kaham khe samai yang nai, mai sing khe bo program le chini tini bubagra ni tuithemo bai ADC haphang ni ong ye abo program khemo ni sei. Khe chung ro kaham khe chung sinai nang ou, chini history no pho chung culture no pho sinai nang ou, chini Maharani tini bung bo zaga bini mmung wo se Kanchanpur hingmo le bini mmung wo se. Khe bung chini bo emsa sacrifice khe ha chung kaham khe si ou. Khe bo pho chung chini itihas no, history no brom rimo ni keha step sei. Khe buskang wo pho no chini Maharaj tuithemo bai tini ADC pho ong thou, chini chung je opposition no 13 jona MLA tongmo, chung pho no abo lama wo hingnai chini history culture no chung bekhe drao ri tongnaima. Akhe buskang wo pho chung bekhe abo no chini rich culture no chung bini buskang wo abo no chung phnuhnaima ni baoh ye chung abo haba la tong ou, khe buskang pho lanai khe chini next generation pho chini history culture no sinaima bari nang mi. Abo ye abo ni step pho se bo keha tini murti khemo, khe buskang wo pho chung bangma budima haba lanai.